Enn bann pli gran defi ki gouvernman Parti Lepep in fer fas avek, sete pou onor langazman ki nou ti fer pou konstri 5000 lakaz. Sa ti pou asiste mazorite fanmir ki lo lalis lakaz. Nou pa'n arive akonpli sa bann plan antyerman. Ozordi lo rikord, nou'n reisi konstri 2600 lakaz, en pti pe plis ki lanmwatye sa ki nou ti promet. Kriz ekonomik mondyal an 2008, swivi par nou reform ekonomik, ti fer ki pri materyo konstriksyon ti mont trwa fwa plis, e plan pou sa bann proze ti bezwen arete. Nou ti bezwen redres nou lekonomi, e la ki nou'n akonpli lobzektif nou reform, Sesel i kapab repran son plan. Sel fason pou retir dimoun dan lakaz ki avarye, se konstri nouvo lakaz. E se selman Parti Lepep ki'n touzour krwar dan en tel plan pou Seselwa. Oke, mon apel Margaret Adeline, en zabitan Perseverance. E mon annan 3 mwan depi ki mon'n move. E konman en zenn paran, e ki pandan sa reform ekonomik, pandan tou sa letan ki mon ti pe esper en lakaz, kantmenm lanmans pwalon ti so, zot dir, Prezidan James Michel in la, in tenir son promes, e mon vwar poudir i pou kontinyen fer bokou pou nou. I annan en open door policy ki touzour la pou nou e pou tou Seselwa, i pa zanmen triye. Oke, e mwan mon konvenki ki James Michel i sa dimoun ki nou devret donn li nou vot, e mon krwar nou kapab donn li ankor 5. Piratri i reste en gro defi pou nou nasyon Seselwa. Nou depans en pe plis ki 3% nou GDP zis pou defann nou souvrennte e lavi nou sitwayen kont agresyon piratri. Dan bann moman kot nou pei anba latak, nou bezwen en komandan an sef ki kapab pran desizyon brav pou sov Sesel ek Seselwa. Demann ou lekor ankor kestyon. Lekel ki pli byen kapab diriz Sesel fas a latak piratri? Lekel ki brav pou pran desizyon pou defann nou pti pei? Lekel ki ti siport lalwa anti-piratri dan Lasanble Nasyonal e lekel ki ti kont? Nou konnen bann sistenm piratri dan Losean Endyen, e dan nou delo Sesel, i pa pou fini la. I pou ale ankor pou plizyer lannen ankor. Mon kapab dir 5 an, 6 an, oubyen plis ankor. Dan lepase, nou'n war poudir nou bann dimoun, parey mwan enn bann dimoun ki'n ganny pran otaz an Somali. E apre nou'n war sa bann dimoun ankor, detrwa bann peser ki'n ganny pran par bann pirat Somalyen e ki nou'n reisi retir zot dan lanmen sa bann pirat. Pou nou kapab fer sa, nou bezwen en dimoun ki solid, en dimoun ki kosto, en dimoun ki kapab pran bann desizyon difisil par ler. E pou mwan, mon war poudir Prezidan Michel i enn sa dimoun. Msye Michel i la, ki'n deza pran aksyon avan, ki mon krwar i pou kontinyen pran aksyon kont sa bann pirat. E i en dimoun osi ki la, ki pou entegre sa bann komite enternasyonal, fer zot pran sa bann desizyon, sa bann keksoz, sa bann piratri o serye. Akoz sinon, nou tou nou pou dan sa, si nou pa ganny en dimoun ki serye parey Prezidan Michel. Mon kapab dir ki Prezidan avek son bann minis, sa bann letan ti an kontak avek fanmir sa bann dimoun san sesman. E Minis Meriton, Minis Morgan in la deryer, e zot in met nou okouran ki zot pe sey tou sa ki zot kapab. E mwan, mon kapab dir, mon nek mon'n call Minis Meriton tou lazournen pou fer li konnen ki mon ti a kontan zot fer tou sa ki zot kapab, ki Joel i ariv la sen e sof. E sa zour ki mon ti war li met son lipye isi lasose. I vre ki nou pa pou arive fer tou keksoz pou fer plezir tou dimoun. Napa okenn parti politik ki pou arive fer sa. Nou defi i reste ki bann dimoun avek mwens i merit ganny sipor neseser pou osi zouir benefis nou pei. En nouvo Sesel, se en nouvo fason fer pou ki nou tou ansanm nou kapab amelyor nou lavi dan nou prop fason. En Sesel kot politik negativ napa son plas e ki politisyen ki krwar ki zot meyer merit aret kritike, me ofer solisyon viab e solid. En Sesel kot Seselwa i konnen ki plan son pei annan pou li e kote i trouv li dan plan devlopman nou pei. En Sesel kot nou realis. In ler pou en nouvo kalite politik dan nou pei. Enn kot nou aret bat latet, me enn kot politisyen i ofer solisyon olye konfizyon. Mon en manman tousel, mon ti siport SNP, mon deside pou mon vot pou Parti Lepep, akoz mon war poudir SNP napa lavi avek. Mon demann bann dimoun ki pe siport SNP pou vin devan pou siport Parti Lepep, akoz mon Parti Lepep ki'n ed mwan. Mon apel Claude Alcindor, mon pe donn en vot Parti Lepep, e mon pe ankouraz bann zenn pour donn en vot Parti Lepep pour nou kontinyen anmenn sa pei ver sa bon direksyon, e mon priye ki lekip Parti Lepep ek son prezidan i anmenn nou ver lavenir. Mon santi li sa dimoun ideal, konpare avek lopozisyon ki toultan zot lider i annan en leadership politik bon marse, toultan i pe war tou keksoz dan kote negatif ki pa pou konstri nanryen pour sa nasyon, e nou pa pou ariv okenn par avek sa kalite leadership. Dan sa ka, sa enn eleksyon ki pe vini, mon pe al donn mon vot Prezidan Michel, e mon ankouraz tou bann aktivis SNP ki pe tann mon mesaz la, ki son bann siporter, zot osi pa ezite pour donn Prezidan Michel zot vot pour sa enn eleksyon le 21. Mon ti aktivis SNP dan dernyen eleksyon. Mon pe dir ek tou bann dimoun ki ti siport SNP parey mwan dan dernyen eleksyon la, sa sanzman ki nou ti pe rode, se i avek Prezidan Michel. Akoz ler ou pe gete SNP, zot pa fer nanryen pour zot dimoun. Zot konn zis zot pos, zot napa en plan. Mwan, mon pe dir avek bann SNP e lezot dimoun dan Sesel, si ou'n viv dan pei, ou konnen ki James Michel in fer, donn li ankor senk. Parey in dir, leve, debrouye. Ozordi mon fyer mon annan mon pti biznes. I ekout son Seselwa. I annan plan, i annan progranm. Mwan, mon dir, ralye deryer James Michel, donn li ankor senk pour li les li travay pour nou Prezidan Sesel. Konman en ansyen siporter lopozisyon, mon'n deside pour mwan sanz mon fason politik, akoz mon war travay Prezidan Michel i parfe, e mon demann lepep Seselwa pour siport li, pour li fer kantite pour nou pei, akoz in deza montre nou ki i kapab fer. In ouver loportinite travay pour nou tou. Loportinite i la, mon demann nou pour nou konn byen servi li. Alor, annou ralye deryer Prezidan Michel avek son lekip, ansanm avek nou sipor, i a kapab fer bokou plis pour nou pei. Byensir, nou pei ankor annan bokou defi pour li fransi. Me lekel ki pli eksperyanse e solid pour tenir nou e fer sir ki malgre defi ki lemonn pe fer fas avek, Sesel i reste en pei ki stab e en pei ki kontinyen progrese? Demann ou lekor sa de kestyon. Avek sa tirbilans ekonomik, lekel ki pli byen plase pour tenir Sesel e ofer nou pei stabilite ekonomik pour ou biznes e stabilite politik pour ou fanmir? Ki kalite dirizan ki ou ti a swete vwar pour anmenn Sesel ver plis progre? Eski ou oule vwar enn ki pou zis asize e monitor san pran okenn portfey ministeryel? Ouswa ou ti a swete vwar enn ki pe kontinyelman travay avek son lekip? Bokou fwa, politisyen i krwar ki eleksyon i vir otour zot menm, kwa ki zot oule e kwa ki zot swete pour zot menm. Me pwen fondamantal se ki en eleksyon pa ti zanmen viz ver politisyen. Me en eleksyon i touzour viz ver lepep. Lepep ki deside. I touzour swa lepep. Lepep ki met. E mwan, mon reste touzour o servis lepep. Pour sa eleksyon, vot pour lepep Seselwa e en nouvo Sesel. Donn li ankor senk, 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 senk. Donn li ankor senk. Pou teste, pou en lavenir briyan. Donn li ankor senk. Ti ba li lekel ki bon Ker konfidan i pa pou fer, napa nanryen pou nou fer.